Gholo lakhi aküsami kini no akithe ju ne hotel book shi. Pama ye internet lo ilopüzü na hotel aki view ju eno book shipe qhive. Kughou tipau tsala yeghi keno pama ye ticket khape süsü hotel ti lehi iloghi. Reception la register la pheju ikemu pama je aghimo. Pama na, niko ye hilehi book shipe pancho, ong na itaghi othla kiju deslo ipi piye. Ikemu pama je aghimo. Pamau ticket jukla ye fake website pichileu lono book shipe pa aghi. Ena hotel tipau ye full shive a akave, tiongna pama ye hotel alomo keu alhoksa ula mukepu shive. Ningu Christian kutom na atütsüla ikunanka shi kümsani, ena tishi püchine, ikemu kuchou yesüla na mütsümshe ye pepa ikuna Christian mi akichiuna kunga ye kipele ilolmonani ebi. Ayeghi hipau la Christian mi epikeko million kini choküsü küthani, tipau gholo majority akichiu ye atütsüla ikunmonani, kuchou yesüla na ishi ye pepa ani Mathe akhe 7:13. Kibikho ikeu lio veche ilolo, ki ghengu ila le ikeu lio, ena mla le ikeu la ye kütsa pini vekeu alo saunani, ikemu timi kutom no, eno timi kutom no tipau la pula chini. Ampeu Jisü Khristo no kibikho ikeu lio le lolo, ki ghengu ila le ikeu lio la timi kutom na ti lehi lonani, ena ala ti le ye shiküpsa la saunani ipi Ampeu Jisü Khristo na ipi. Ampeu Jisü Khristo na mütsümshe ipi pepa ikuna timi akichiu majority. Polios ipi Greek mtsau na ipi pani, tipau kipi ye majority. Tiongna Christian mi kini choküsü küthü million akeu la majority ye atütsüla ikunmonani. Tiongna niye eno noye ku shimasa kya. Tiongna niye ila ikeu laghila chinkyo, o kibikho ikeu laghila chinkya. Niye kishipüzü na ithinkya. Itaghi Mathe 7:16 lana ishi philnani. Panongu kümla kükütha lono nongu no panongu ithinani, asau bolo no atsa ithi pithi chemoe. Ampeu Jisü Khristo no, nongu kümla kükütha vecheo no, nongu ye Christian kyo Christian kumo keno, ila ikeu laghila chinkyo, kibikho ikeu laghila chinkya. Timi kutom no ila ikeu laghila chine ipi. Tiongna no ena niye kishipüzü na, niye kibikho ikeu laghila chine keu ithinani kya. Ningu kümla kükütha vecheo no ipi. Asau bolo khila ye atsa ithi pithi chemoe. Tihu toi Christian küxü la khila lhoksa kükha pithi chemoe. Kuchou yesü Galatian mi akhe 5:22 ena 23 la nongu phijilo. Ti lehi aghungu khathi Christian lakhi ye ku khathi pithi masa kila tipau ghili pepa ani. Ki kimi aghi masa, kimi ye kini aghi masa, kutu kulu aghi masa, küsükhe kulu aghi masa. Ipaqo kümtsü na aghungu khathi. Tsala mu ine Christian me piane ikemu ine akhati hipau iküxü la pithi moana paye, niye Christian kumo va, ipüzü na niye ila ikeu laghila chine. Itaghi Jisü Khristo no ningu vilo pi pepa ani. Ayeghi hipau la tungkupu, kichileu tungkupu kutom ipi va ipi. Timi hipaqo ye akümza pukumla shinani ipi. Mathe akhe 7:22. Kughou tipau tsala yeghini keno timi kutom no ivilo ishi pinani, Ampeu, Ampeu, ningu ye oje lono Alhou no pilo piu piche, oje lono tüghami kutom hapheche, eno oje lono akümza pukumla kutom shiche ke kumo kesha. Ashekha tsala members likhi kumoe. Ikemu akükütsümi kutomo ghi Ampeu Alhou ye kipele lo monani. Panongu no Ampeu Alhou vilo, ningu ye oje lono akümza pukumla shiche, tüghami ghi hapheche, timi shi piviche, ningu ye oje lono atsa kiviu kütsü shikache, ipi Ampeu Alhou vilo pinani. Tipau kiqi ye ningu kükütsümi kutomo ghi kumo keu laghi, ila le keu laghi lo cheni. Tighenguno ningu kükütsümi ko ghi ningu xathi ye aghungu xathi pithani keu mo kela kümsü juni lo, ni likhi ningu khuche juni lo, ningu no aghungu xathi pa ko khana pa ye ningu ye ila le keu, ningu ye ila keu laghi lo cheni. Tighenguno ningu kutoku juni lo. Ampeu Jisü Khristo no panongu vilo kishepu kea, e niye nongu mthae, ilau no povelo, nongu alhoksa kumla shichekemi, ipi nani. Greek mtsau ye anomai ipi pani, tipau kiqi ye, e niye nongu mthae, nongu anomai ye piu ye Ampeu Alhou yeza hekha chekemi ipi. Ningu kutomo na hipau lo kutopu amoe. Ningu kutomo na e kikimiye aghi va tava, ayeza ye avehu shimo va, ayeza ye ashekha shi va, kikimiye aghi va ye, aküpülü aghi va ye te lukumkha kike ipi. Kükütsümi kutomo na tishi kütsü shika cheni, ikemu hi kümsa kimshi pu lakhi, hiye Saitan pishikiqhi akijeu ke. Tighenguno ningu hi hipau lo kutopu masai. Ayeza khikhiu avehu shimo va kea, ningu ye hekha lina kesha, mkilina kesha, püka lina kesha, moe. Tipaqo kümtsü ishi tola phe. Ikemu timi kutomo na, e ningu ye ayeza avehu shimo va ye piu lo, ningu ye ayeza kütau avehu kushi ani, ningu ye ayeza kütau ye aphe, ayeza kütau ye aphe, ikemu ayeza abidiu ye küha va ke ipi picheni. Hipau ghi ningu kutopu ye aghi masai. Tighengu ayeza chighi ghola lakhi likhimu pahamphe. Ampeu Jisü Khrista no va thipung la lono pe. Ne Musa no saghi keu yeza hekha ni keghi ke ipi kümsü kevilo. Ne tipaqo hekha ni ke eghi moe ikemu tipaqo shikipuni keghi. Atsütsü eno ghi ayeghi hau mo ke kutola kuchou yesü lo ayeza lo chosüpe pa keu momu hetha pa keu lo ikemu küha mo nani ipi Jisü Khrista no mtotoi pipe pa ani. Aküpülü aghi va lukumkha kesha, moe. Aküpülü ye avehu e, ningu ye Jisü Khrista ye ningu ghenguno thivetsü ke ipi pülü aghi masai. Jisü Khrista ye Ampeu Alhou nu ke ipi aküpülü aghi masai. Ikemu aküpülü tili khe no lukumkha kumoe. Aküpülü ye foundation abo kha ke, akuhu ke. Ikemu ningu tile no kishekha ke pu kumoe. Tipau shi lono ningu ye, e ni akhine shiva ke, a ningu kipimi piphe püzü no Ampeu Alhou lo eghi masa. Lakhi no lakhi, lakhi no lakhi khine kipimi khikile masai. Tighenguno alau itaghi ningu ye amikucho khükhü masai. Kushe Saitan ye atsütsü lono hapkive kea, keu ghengu pa ye akhine shive keghenguno. Akhinemi ye atsütsü lo ikulumo nani, akhinemi ye atsütsü kamheghi ithulumo nani, tighenguno Saitan ghi atsütsü lono hapkive ke kumo kesha. Tipau kiqi ye ningu ne nongu lo perfect timi lakhi ye kupuku life shi aghi masa ke ipi pi amoe. Ye timi lakhi ye akhine yeghi lo khani tighenguno ikikive nani, vekhive nani, ikemu kughou pano ikikive vekhive keno, pa ye itaghi ithughu püzü no alacheu masai. Tighenguno ningu no ikikive kelo, akhine shive kelo, Ampeu Alhou lo confess shi püzü no, piphe püzü no, ipüzü no itaghi akhu kithe kho o masai. Ikemu kughou timi lakhi no hiye akhine ke ipi thipilaghi tipaqo shuve keno, timi tipaqo ye khilemu atsütsü kamheghi ithulu mla nani. Kughou timi lakhi ye, e Ampeu Alhou yeza hekha keu ye akhine ke, e püka ke pu kumo ke, mki ke pu kumo ke ipi thipilaghi tipaqo itaghi mlaide, mlaide keno, timi tipaqo ye kungu kamheghi ighilo mo nani. Tighenguno ningu Christian khu ye mlale keu kumoe. Ningu Christian khu ye tsala kipe aghi shika lani kehu. Ningu ye Saitan sasü shi masai. Ningu ye nighim sasü shi masai. Tighenguno kungu kamheghi ighilini tighenguno ningu kutopu ino lo. Ningu Ampeu Alhou za kütsüpa pe ino lo. Ne khile hi cheni kelo kümsüju ino lo. Kükütsümi lakhi ye okhal mo nani. Kükütsümi lakhi ghi khu ne thani, pa ye atsükha kule kumla mthai. Tighenguno ningu mamzü püzü no kuchou yesü lo phe püzü no, ne kuchou lo cheni chomo kelo Ampeu Alhou lono akighi thi aloktsü khu ino lo. Tishi no pa ye, ningu no ningu toshi no kuchou yesü lo phe püzü no phikeu vecho no, ningu ye kuchou ithulu nani. Eno kibi khoi keu laghi lo ilo nani ke. Tighenguno ningu kümtsü Ampeu Alhou lo akighi thi aloktsü khu püzü no, patsa phinu no lo pi ningu kümtsü lo shikimtolani, Alhou she.